بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нуша ишбархӀ дарсла тема бурар. ДехӀеба дарибхӀели, таяммура атахъи дарибхӀели нушани, дехӀеба керихъав нушани, ахти хӀерхъав, яни уйкедикибти дехӀеба дарибти ахти, ихла тема бурар, иншааллагь, баян бирехӀера. Гьанна нушала таяммум дире нушала кӀел тяхӀяр лебре, ца тяхӀяр сабри се балар изала багьандан, дяхъи багьандан таяммум дарибил, ца тяхӀяр сабри нушала се балар гипс ва се балара вергубил хъуна манила вешини гегахъуси секӀал, ва се бури, ихванда дарибти кӀел журала нуша таяммум леб, ихти сад имцӀа хӀяжатдиркутан нуша. Ихти баян дирехӀе, иншааллагь. Цайсун баян барахӀели, пример, их гипс задара агарли, бигьуни секӀал агар задара, чисто дяхъи саб леби, яра изала багьандан дариб саб нушан таяммум. Дяхъи багьандан дарибти таяммум, дарибти дехӀеба, ахти таяммумчил керахъес гӀягӀнен, ахти керехъу. Гьанналара нуша бигьуни секӀайке, се балира бигьуни секӀа бахъаб, бегӀла гипс ила бурар, ихуна бурар, ахикебли дарибти таяммум лерда нушани, аха уже бара-бара баян гӀямиркун нуша. Баян барахӀелира таяммумла биркӀанти ахӀенти, гӀелабти биркӀанти кивали, таяммумла биркӀанти нушала вяхӀра, ирвяла някъбира. ВяхӀра някъбира сари. ВяхӀра някъбира, яни пример кьяшмеке саб гипс, кьяшике саб гипс. Кьяш кебуби гипс багьандан дариб саб нушан таяммум, пример. Ахти керихъав, хӀерхъав хӀела, их баян биру саби. Рамали гъайни гӀялабтен баян биру саби, Ибн ХӀяжар гъайнира, ва гӀелакун мухӀяшиба, гӀелакун гӀялимтанира. Рахла ах саби билгьуй секӀал билгьуй нушани хӀяжатла кьадар. Пример, се балар дяхъи лебал кьяшик, ах багьандан бигьуни бал нушани ах секӀал, ах дяхъилис хӀяжатла кьадар, яра бячун саб кьяш, хӀяжатла кьадар бихьа батули, гӀела гьуйрдарша архӀебухъили хӀебатахӀели нушани, ах бирхухӀела дазайча бихьиб балли, дехӀеба керерхъахӀра. Керерхъуте ахӀена дехӀеба. Саби хӀяжатла кема кьадар гьуйри имцӀали бихьуй тяхӀяр бурар гипс. Мез уйкаба ахъи бихьуй тяхӀяр бурар, саби ца барабар ца-кӀел села иш чекалбухъибхӀели, уйке биркуй гипс, гьуйри имцӀарахъуй тяхӀяр бурар чус гьамадли тухтуртани бихьила. Аха уже сесен дазайча бихьадене, даза ага бихьад, хӀербикӀуй агар аха. Аха уже дехӀеба керахъес гӀямиркур. Амма иш тяхӀяр бурар, се балай дяхъи бурар, чисто только ах дяхъика ахъу саби. Ара биркӀайзака задар буцибил агар ахӀенни, се балара цӀапӀарибси кабурар, аха уже керхӀерхъу дехӀеба. АхӀен арайзакан буцибил задар агар, кӀапӀарибил агар ахӀенни. Их саби таяммумла биркӀанти ахӀенила. Таяммумла биркӀанти дакӀалана, вяхӀике бахъаб, вяхӀ някъике бахъаб. Ах бигьуни секӀал, ахирхӀен дарибти таяммум, иха барабар разногласие леб гӀялимта урга. Ха Рамалира Ибн ХӀяжарра кӀелра хулати гӀялимти саби нуша мазгьабла. Даже хулати цархӀилти гӀялимтала хилаф бикили саби, ихтилаф кукидиун сай гьадиру ихтизакан. Иша дагьес цабара имцӀали Ибн ХӀяжар урцу. Рубяла цайхайха Египетлизиб дагьа Рамали урцу. Даже цабехӀ гӀялимта букӀар, кӀелра цаунти саби ила. Ихти кӀелра бара разногласияли. Рамали укӀуй сай, Рамалила пикри. Ва гӀелабта мухӀяшибара, ахти цабехӀ мухӀяшибалара, якъу итахт комментаторлара. Ихти укӀу саби таяммумла биркӀайке балли бихьибил, бигьуни секӀал яра се-дига бахъаб, гипс бахъаб, мутлакъла керерхъу дехӀеба, керахъес гӀян саб. Дазайча бихьибили, икӀе бихьиб, ише бихьиб, ах кьяшлаунти, царала бикӀаунти баянт лархӀян аха. Ибн ХӀяжар гъайзикан нушани иргъуяна, ахилар жотарли дакӀибте, нушани ахӀен Ибн ХӀяжар сунен цӀакьбарибил иргъуй, декӀардеш агни саб. Кьяшмела царалтала таяммум ахӀенти биркӀанти гъун сари, таяммум дарибил, ихти таяммумла биркӀанти декӀархӀедарили, хӀяжатла кьадар бихьиб балли дуутахъути, ахтилаунса масъала или, их аргъира нушани Ибн ХӀяжарла сунела гъайзакан. Их саби дехӀеба керихъуй тяхӀяр. Иншааллагь, алхӀямдулиллагь, нушала уйкабикибана шуртӀрира, уйкадикиб нушала гьанна рукнуртира, таяммум дири тяхӀярра, таяммумла суннат дири заманара уйкабикиб, дехӀеба мурт керирхъу, мурт хӀерхъу ибти ихтира уйкадикиб, алхӀямдулиллагь. Я Аллагь, нуша тавфикь бараб, нушаке кебиуни секӀал багьахъули, ах багьуби кебла гӀямал барахъес. Иха таман дирехӀера. Иншааллагь, нушани иша калунти масъулти дурар, рубяла ца урга баян хӀеду калунти дурар, рубяла гьайра ахъудашунти масъулти дурар, жура-журала ишкадиркути. Ахти ца гьала ца укедикибхӀели, иншааллагь, гьайра ца дарс бирехӀе, иншааллагь, баян дарли ахти. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.